İstoriyada hiç bir halk göktän erä düşmeer. Dünnä kuruldu gündän beeri o halk istoriyada var. Bekim çeşitli adlar altında, bekim çeşitli bayraklar altında, ama o var. Yaşêêr, kendi ruhunu, kökünü, dilini hem dinini koruyêr. Kimär kerä istoriya dalgaları onu erindän koparıp, başka memleketlerä süreer. Silip bir adı, ona başka ad verer. Ama köklär derinsä, onun soyu körlenmeer. O halk yaşêêr, eni evlat boylarına deyni devletlär kurêr. Bu istoriya dalgalarında gagauzlar da daymalarda vardılar hem kendilerini büünkü günädän korumaa becerdilär. Gagauzlar türk senselesinin oguz boyundan çekiler. Dil olarak onnar lafederlär gagauzça, angısı türk dillerin oguz dalından geler hem UNESCO tarafından kendi başına dil olarak tanınêr. Gagauzlar hristian dinini inanêrlar. Duumam gagauz. Nicä duudum, böläydi, hep bölä dä gagauzlar. Bizä gagauzlar, türklär bizä yakın. Gagauzların dünneyä gelmesinnän ilgili olarak ortaya çeşitli teoriyalar çıkarıldı. Ama bilim dünnäsı kayıl oldu onunnan, ani gagauzlar halk olarak Aziyanın Altay tarafından dünneyä gelmişlär. Hem onnar tek türk halkı, ani kendi adına oguz adını korumuş. Çeh aaraştırmacısı Konstantin İreçek 1891-ci yılda urguladı, ani gagauzlar kumannardan çekilerlär. Rusça kumannara uzı, oguzı deerlär. O yazêr, ani ilkin kim buldu gagauz lafında oguz ya da uz lafına yakınnıı, var bulgar aydınnadıcısı Petko Raçov Slaveykov. Herli gagauzların halk adına dönärsäk, o zaman, nicä yazêr akademik Vasiliy Radlov, onu var nicä iki paydan olmasına bakmaa: gag hem auz. Bitkincisi var nicä olsun kısaltma aguz ya da oguz lafından. Ne düşer sölemää birinci gag elementi için, o var nicä olsun diişilmiş gek, gök ya da gok lafı, angısı açıklêêr oguz halkının soylarının birisini. Valentin Moşkov, rus bilim adamı. Bilim kiyatlarında gagauzlar taa sık gök oguzlar, gök türklär olarak bilinerlär. Valentin Moşkov ilk açıklêêr, ani o halk, angısı yarattı Orhon yazılarını, hem gagauzlar hep o halktır. Onun adı oguzlar. Gagauzlar lafederlär pak türkçä, ölä nicä lafedärmiş eski zamannarda cümlä insannar, angıları çekilmiş türk halkından, türk soyundan. Gagauzların dili, lafı taa aslı türkçedän, taa paktır Osmaniya türkçenin dilindän, zerä osmaniyalılar çok laf, çok söz almışlar farsilerdän hem araplardan. Protoierey ay-boba Mihail Çakir. Pek önemli o, ne yazêr istoriklär hem aaraştırmacılar, ama taa da önemli o, ne kendisi için, kendi kökleri için düşüner gagauzlar. Gagauzlar gelmä o yandan, onnar kökleri türk kökleri. Gelän, gelän, gelän bizim bunnar hayvannarlan gelmişlär o yandan, taa Altaydan. Hep türk soylarından kalma bunnar. İstoriya bakışı adıynan göreriz, ani başlayıp Büük Attilanın zamanından beeri, taa Göktürk devletin vakıtlarından hem taa Oguz devletin zamannarından belli olêr, ani üzlärcä yıl sıra vardır, gagauzlar da çeşitli adlar altında devletlää saabi olmuşlar. Büük göç dalgasından bilä gagauzlar da başlêêrlar Altay topraklarından Evropa tarafına gelmää da Balkannarda erleşerlär. Varna, Kavarna, Balçık kasabalarında hem küülerindä yaşêêrlar, kurup burada kendi baamsız Dobruca devletini. Sayılêr, ani büünkü Dobruca toprakların adı kalmış gagauzların padişahından Dobriçtän. 15-ci asirdä Osmanlı imperatorluun kotarların içindä kaldıktan sora bu devlet baamsızlıı kaybeder. Sora Osmanlı padişahlıı onnara Uzi Eyalet devletini verer. 19-cu üzyılın başına kadar gagauzlar Balkannarda toplu yaşadılar. Sora rus-osman cenkleri başladıynan, rus imperatoru Birinci Aleksandrın emirinä görä, по жестокой необходимости войны, rus askerleri çekettilär Tuna boyunda küüleri hem kasabaları yakmaa. Orada yaşayan insannarı da esir alıp, Besarabiyanın Bucak adlı susuz hem kuru Toloka kırlarına getirdilär. Buradan da varmış nagayţı, tatarlar. Onnar da, rus askeri onnarı buradan kovalamış. Da buralar kalmış pustiye. Besarabiyanın aşaası kalmış pustiye. O vakıtlar için arhiv dokumentleri te ne yazêr. Генерал Багратион. Христианские семейства из подданных Порты берутся нашими войсками в плен и переселяются в главное дежурство. Бригад-майор Ольдекоп. Доставленных от генерал-лейтенанта Платова взятых в плен 484 семьи отправил в Галац. Сенатор Кушников. Установить за переселенцами надзор и залог, дабы ни один из них обратно за Дунай не возвратился. 1806-cı yıldan beeri Basarabiyaya getirilän gagauzlar 12 yıl esir statusunda kaldılar. Sade 1819-cu yılda, Kırım ayın 29-unda, Rusiyanın Senatı aldı karar, ani Tunanın bu tarafına getirilenneri ileri gelän nemţelerin hem serbların statusun bir parçasına yaklaştırmaa. Bu kararlan gagauzlara 60-ar destina toprak baaşlandı hem vergi kolaylıı uygulandı. Yaşamak zordu. İnsannar kuyularda yaşardılar. Su vardı sade derä boylarında. Kalan erlerdä lääzımdı pınar kazmaa. Demir puluk yoktu. Aaçtan puluk yapıp, başladılar Tolokayı sürmää. Yaban kırları bereketli tarlalara çevirdilär. Başçalar hem daalar dikildilär, evlär yaptılar. Kendi şeremetliinnän hem kırnaklıınnan komşu milletlerä örnek oldular. Oguzluunu, gözäl türkçesini hem kulturasını korudular. Sıra geldiynän 1853-56-cı yıllarda Kırım cengindä, 1904-905-ci yıllarda rus-Yaponiya cengindä, Birinci hem İkinci dünnä cenklerindä, taa sora olan cenklerdä dä becerikli asker oldular hem büük kahramannık gösterdilär. 1906-cı yılın Büük ayında gagauzlar Komrat Respublikasını kurdular. 5 gündän sora rus askeri respublikayı yok etti. Başlayıp 1918-ci yıldan, açan Basarabiya kalêr romınnarın altına, da başarıp 1953-cü yıllan, açan bitti stalinizma tiraniyası, 20-ci asirdä gagauz halkın ömüründä 35 yıllık aar hem kara günnär yaşandı. Gidärdik Dobrucaya, işlärdik boyarlara. Oradan geldiydik, gidärdik Rumuniyaya. Genä boyarlara işlärdik, savaşardık uşak büütmää. Topraamız yoktu. Mamaligaylan. Ölä yaşadık. Zor yaşadık. Yaşadık, zor oldu. Günlükçe gidärdik, neysä, rumunun günündä sayılêr, günlükçe gidärdik. Bir çölmek yuurda gidärdik, bir çanak mamaligalık un almaa deyni gidärdik, işlärdik bütün gün. Romun vakıdında gagauzların çoyu Braziliyaya hem Argentinaya gittilär, neredä erindeki milletlär arasında eridilär. 1940-cı yılda Basarabiya topraana sovetlär geldilär. Moldaviya Sovet Soţialist Respublikasını kurdular. Gagauzlara sormayıp, onnarın topraklarını Ukraina hem Moldaviya arasında böldülär. Ukrainada gagauz küülerin adlarını diiştirdilär. Çok çirkin işlär getirdi bizä Sovet Birlii. 1940-cı yılda hepsi küülerdän aldılar ikişär, beşär adam, angıları hem akıllıydılar, hem zengindilär. Onnarı aldılar, Sovet Birlii aldı da yok etti Sibiredä. Sora 1941-ci yılda aldılar er bir küüdän iki-beş aylä. Götürdülär vagonnara, angılarlan taşardılar ayvan. 14 gün yoldaydılar. Yolca verärdilär sade tuzlu balık, hem verärdilär su da. 1941-ci yılda Romaniya Basarabiyaya döndü. 1944-cü yılda sovetlär genä geeri döndülär. Sayılêr, ani bu kurtardı gagauzları romun assimilyaţiyasından. Ölä dä var. Sora Sovet Birlii yaptı bir çirkin iş bizim Gagauziyada, yaptı bir aaçlık. 1946-da, 1947. Orada ozaman kaybeldi 30 proţenttän zeedä bizim insan. Aaçlıktan Romunda yok, öldü biri. 46 açan geldi, bir kazan ekini vardı adamın, onu da aldılar da öldü, familiyası Kutotu. Aaçlıı zor geçirdik. Zerä yoktu imää. Bütün sokak üstündä düşüp dä ölürdülär. No bana sora düştü kısmet. Popaz geldi, aldı beni, brakmıştı slugası. Da bän bir tane yaşadım. Her insanda vardı ekin. Saklı, angısı saklamıştı, angısı nicä vardı ekincik. Aldılar hepsini. Komunistlär vardı, bulgarlar, gezdilär evdän evä da hepsini, kimdän ne buldular, hepsini aldılar ekinneri. Da insan kaldı aaç. Yok naşey isin. Herbir evlerdä vardı, deyecez, bu evdä vardı beş kişi, öbüründä vardı 10 kişi. Bu, angı evdä nicä faterä bulaceklar. Onnarın içindän sora gelirdi sabaalän, ya bir, ya iki ölü, taliga durêr avul boyunda. Ükledip mezarlıa. Mezarlıkta vardı üç kişi, hendek kazardı. Taliga gitti orayı. Tutardılar tekerleklerindän dä aktarırdılar hendek içinä. Sora avşamüstü onnarı kaarlan karışık, kaar vardı bölä, kaarlan karışık topraklan gömärdilär. Her gün birär furgon. Aldılar insandan ekinneri, armatanın ardına aldılar. İnsan kaldı aaç, aaçlık oldu. Öldü insan, çok aaçlıktan öldülär. Kızaklarlan taşırdılar ölüleri. Kazardılar bir büük kuyu, genişti ölä da. Orayı diil birär-birär gömmää, bilmeerim, kaçar kişi girdi o kuyuya. Çirkin işlär oldu. 46-dan bu yana dirildi gagauzlar. Şindi yaşêêrlar. Büük aaçlaa hem rejimä binnän gagauz kurban oldu. Sade Ukrainanın Bolboka küüyü 5500 insandan 3300 canı kurban altarına verdi. Bu küüyün mezarlıında aaçlıktan ölennerin kardaş mezarında bir kara taş dikili. Taşta rusça yazılı: 1946-1947. Aaçlık kurbannarına küülülerdän. Taa aşaada: yolcu, durgun, başını iilt, düşün. Sora da 1949-da kaldırdılar taa çok aylä. 3000-dän zeedä, 3500-dän zeedä kaldırdılar, yok ettilär bizim insanı buradan, Besarabiyadan. 1949-cu yılın orak ayında gagauzları genä Sibirä kaldırdılar. Biz beş kişiydik. Sabaa karşı girdi üç kişi. Da ozaman deer: te sizä vereriz 1 saat, hazırlayınız partallarını, sıcak ruba, a başka bir şeycik mebeldän almayınız. Naşı mali düştü, kaybetti kendisini, mama, o da ölä. A bän 12 yaşında kaçardım, suylan onnara verärdim ilaç, gelsinnär kendinä. A kardaşım da 8 yaşındaydı. Da naş biz iki uşak toplayıcıydık. Ama bir konvoir, rus, ama pek islää çocuk. Bän büün dä вспоминать ederim onu. Nicä demää, o bizä protivnikti. O lääzımdı bizä baarsın, nicä başkalar. Çän gördü maşinkayı, deer, kimin bu maşinka, kim diker? Biz deeriz, bobamız. Biz onu saarcıyız palalara. Da sora, deer, orada komşular getirdilär bizä kerest, da deer, biz sorêrız, öldüreceklär mi bizi, naşı olacek bizimnän? Kahırlanmayız, deer. Yaşayacınız başka erdä, işleyeceniz, deer. Diil lääzım bunu düşünmää, pro düşünmeyiniz. Da ölä bizä verdi kuvet, saa ol ona, ani o bizä, nicä demää, yardım etti bizä toplamaa portalları. Sora açan topladılar, koydular, geldi maşina, topladık, getirdilär bizi vokzala Besarabskaya. Attılar bizi orayı bir nestä, çayırçına erä. Sıcak, yok neredän solumaa, su yok. Malim ölä dedi, nestä, kızına, mamaya: kahırlanma, biz kaybelmeyecez. Raz Födor burada, biz kaybelmeyecez. Da biz gittik te Курганская область. Çän küüyä getirdilär bizi, daattılar bir evin auluna, sokakta. Onnar, çorbacılar kapadılar nesteyi, kapadılar sokakları da dedilär ölä bizä: siz бендеровцы, siz öldürdünüz bizim bobamızı, kardaşımı, в общем, siz nemţelerlän. Da biz geceledik orada sokakta. No, unutmayacam, geldi bir, diil ukrainka, beloruska karı. Da geldi da futanın altında tuttu bir çanak, çanak içindä kartofi, hem dä bir trehlitrova banka tölä süt. Dedi: kahırlanmayız, bän dä, deer, Belorusiyadan, deer, aaladık, deer, kaybeldi burada, deer, bobamız, anamız, bän evlendim, deer, местная, deer, bän bu kahırları geçirdim. Çok saa ol, o karı, ani поддержать etti. Naşta söledim. Benim bobam hem mamam sölärdilär, ani kırkadan yaşadılar islää. Kırkadan yaşadılar islää. Вот. A sora, nicä sölemää, nu, Rusta te bizi kaldırdılar. Biz tutmadık ölä obida, ani te bizi nestedilär. Yuttuk da bu nestä Советский Союз, yaşamaa lääzım, yaşadık. Hepsi bu zulumnuklar yapılmış gagauz halkının belini kırmaa deyni, genofondunu yok etmää. Onnarda kalmasın deyni kuvet hem peydalanmasın fikir sovet sistemasına karşı koymaa. Bölä işsä gagauzların hiç neetindä dä yokmuş. Ama rejim onnarı çirkin kaya taşları arasından geçirip üüttü. Da bundan sora kendinä deyni gagauzlardan artık kuşkuluk görmedi. 1953-tän sora, açan stalinizma rejimi diişilmää başladı, gagauzlara da islää yaşamak geldi. Gagauzlar may hepsicii kolhoza girdilär, eni evlär yapmaa başladılar. İslää rubalar peydalandı. Düzüldü yollar, şkolalar, bolniţalar, klublar hem kultura evleri. Kuruldu parklar, dereleri göllerä çevirdilär. Yaşamak ilerledi. Ama gagauzlar devlet kurmaa deyni fikiri hiç bir zaman bir tarafa atmadılar. 1989-uncu yılda Gagauz Avtonom Sovet Soţialist Respublikasını kurdular. 1990-ıncı yılda harman ayın 19-unda gagauz halkı kendi üst olan kongresindä Baamsız Gagauz Respublikasını kurdu hem respublikanın simvollarını, canavar kafalı bayraa, gerbi hem gagauz milli gimnasını kabletti. Toplandılar hepsicii, Millet Sancısı, Birlik, Vatan hem dä Gagauz Halkı da yaptı, onun adını koyduk Gagauz Halkı. Da çıktık, biz dä oldu nicä, toplandık nicä bir yumruk hepsimiz. Da dedik, ani olsun, gagauz devletini kuracez. İlkin kurduk bir avtonom bölgesi Moldova SSR-in içindä. Respublikayı korumaa deyni kuruldu batalyon Bucak. Bu batalyonun en çok faydası oldu o zaman, açan Gagauz Respublikasını yok etmää deyni 1990-ıncı yılda güzün Moldaviya gagauzların üstünä volontörları yolladı. Kurduk batalyon Bucak. Da olmaydı batalyon Bucak, Gagauz Respublikasını onnar bir gecedä alaceydılar öndercileri da bittiydi Gagauz Respublikası da, hepsi, avtonomiyası da, hepsi bittiydi. 1994-cü yılda Moldova Respublikasına geldi Türkiyenin dokuzuncu prezidenti Süleyman Demirel. Komrat kinoteatrusunda prezident Süleyman Demirel açıkladı, ani gagauzları kan kardaşları gibi sayêr, da teklif etti gagauz halkı kayıl olsun Moldova içindä avtonom kuruluşuna. Hemen burada, Komrat'ta Gagauz halkının bize göstermiş bulunduğu sıcak karşılamaya teşekkür ederiz. Gagauzlar bizim kardeşimizdir. Sizleri, yani Gagauzları, bunca zaman içerisinde, fevkalade zor şartlar altında, asırların içerisinde kaybolmamış olmanızdan dolayı, dilinizi, adetlerinizi muhafaza etmiş olmanızdan dolayı tebrik ediyorum. Saygıyla andığımız Gagauz bilim adamı Mihail Çakır'ın Besarabyalı Gagauzların İstoryası adlı kitabında şöyle yazdığını bilirsiniz: Başka milletler Gagauzları yumuşak huylu, barışsever, çabuk anlaşıp kaynaşabilen insanlar olarak kabul etmişlerdir. Bütün bunlar Gagauzların karakteri, hissiyatı, adet ve alışkanlıklarını ifade ediyor ki, Gagauzlar halis Türktür. Dilleri de halis Türk dilidir. Moldova Respublikasının hem Gagauz Respublikasının aralarında iki taraflı annaşma imzalandı da 1994-cü yılın Kırım ayın 23-ündä Gagauziya, Gagauz Yeri avtonomiyası kuruldu. Gagauziyanın başkanı hem Halk Topluşun deputatları ayırılêr. Kuvet organnarı kurulêr. Kendi devlet simvollarını Gagauziya Moldova devletin simvollarınnan bir uurda kullanêr. 1957-ci yılda gagauzlar ofiţial olarak kirilliţa grafikası verildi. 1959-cu yılda tiparlandı literatura kiyadı Bucaktan seslär. Kaul kasabanın pedagogika uçilişçesindä başladılar gagauz dilindä üüredici hazırlamaa. 1960-cı yılların başında gagauz şkolalarda çekettilär gagauz dilini üürenmää. Neetä vardı gagauz şkolalarını açmaa. Hazırlanardılar gagauzça kiyatlar matematikada, fizikada, botanikada. Kuruldu ansamblilär, peydalandı kompozitorlar, yazıcılar. Görüp, ani gagauzların arasında gagauzluk ruhu kaavileşer, hemen gagauz dilin üürenmesini kapattılar. 1960-cı yıllarda gagauz dilindä şkolaların kapatmasınnan bilä Kongaz hem Çokmaydan küülerindän kaarä herbir gagauz küüyündä kliseleri ya kapadılar, ya da heptän yıktılar. Kapalı kliseleri damnara hem grajdalara çevirdilär. Hepsi işlär getirdi ona, ani başlayıp 20-ci üzyılın 70-ci yıllarından gagauzların arasında büük assimilyaţiya hem rusifikaţiya proţesleri başladı. Son 20-30 yılın içindä peydalandı eni evlat boyları, angıları artık gagauzça lafedämeerlär hem kendilerini русскоязычный olarak bildirerlär. 2010-cu yılda UNESCO açıkladı, ani kaybetmäk kertiinä gelän dünneyin dillerindän birisi gagauz dili oldu. 1957-ci, 1962-ci yılların arasında çıktılar yazıcılar Dionis Tanasoglu, Nikolay Baboglu, Dimitriy Karaçoban hem başkaları. Taa sora 70-ci, 80-ci yıllarda onnarın arasına geldilär Todur Marinoglu, Pötr Moysi, Todur Zanet hem taa çok poetlar. Perestroyka başladıynan 1986-cı yılda kuruldu gagauzça Bucaan dalgasında tele hem radio kolverimneri. 1988-ci yılda kuruldu Ana sözü gazetası, angısı taa çıktıı günündän beeri başladı izmet etmää gagauz halkına, onun dilinä, devletinä, istoriyasına, kulturasına hem literaturasına. Ana sözü oldu ilk gazeta, angısı ilkin kaldırdı soruşu gagauz yazılarını latin grafikasına geçirmää deyni. 1991-ci yılda seftä başladı çıkmaa gagauzça jurnal Kırlangaç. 2008-ci yılda Ukrainada orada yaşayan gagauzlara latiniţayı kullanmaa deyni ofiţial izin verildi. Gagauziya mass-mediasında en büük, en becerikli gagauz radio hem televizion kuruluşu GRT. Onun kurulması için tehnik yardımnar Türkiye Respublikasının tarafından TİKA yolunnan yapıldı. Bu kuruluş büük profesional uurunda çalışêr. Biz gagauz dilindä 50% işleeriz, çünkü hepsindä, bunu lääzım bir bilsin, ama hepsi. Büün gagauz sesini var nasıl işitmää sade radiodan, gagauz radiosundan hem dä gagauz televizionundan. Başka erdän gagauz sesini işidämeyeceniz. Bir halkın gelecää var o zaman, açan o halk kendi istoriyasını, dilini, adetlerini hem köklerini biler. Açan o halkın uşakları üürenmiş olêrlar. Gagauziyada bu uurda çok işlär yapılêr. Şkolalar hem başka pedagogika kuruluşları için üüsek uurda üüredici hazırlanılêr. 1990-cı yılda alındı karar, ani Komratta Gagauz universitetini kurmaa, da 1991-ci yılın küçük ayın 11-indä Gagauz Milli Universiteti kendi kapularını açtı. Moldova Ministerlik Kabinetin kararınnan 4,5 aydan sora o Komrat Devlet Universitetinä geçirildi. Gagauziyada üüredicilik hem bilim kiyatları çıkarılêr. Bu işleri genişletmäk için 2011-ci yılda Gagauziyada bilim aaraştırmaları merkezi kuruldu. Merkezä anılmış gagauz bilim hem kultura insanın Mariya Maruneviçin adı verildi. Sallanêr kavak, Sallanêr hey, dalı kırılmış, eşil yapracıı da hey, aacın eri dä çürümüş. Herbir halkın dünnä kulturasına borcu var. Gagauzların kulturası türk halkların ortak kulturasından çekiler. Onnarlan barabar dünnä Orhon yazıların baaşlamasınnan bu kultura borcun bir payını kapatmışlar. İkinci payını da gagauzlar kapattı o zaman, açan kendi sıfralarını yarattılar. İlk bilinän gagauzça kiyat, Gagauzça psaltır, çıkmış 1810-cu yılda Vena kasabasında. Gagauzçaya çevirilmiş hem tiparlanmış Aristofanın komediyaları, Aleksandr Puşkinin peetleri, Valentin Moşkovun folklor kiyadı. 1908-ci yıldan 1938-ci yıladan protoierey Mihail Çakır çıkardı gagauzça din kiyatlarını, gazeta, laflık hem gagauzların istoriyasını. Ayboba Mihail Çakır duudu 1861-ci yılın çiçek ayın 27-sindä Çadır kasabasında. Mihail Çakır gagauzların dilindä hem dinindä, kulturasında hem istoriyasında ayırılı bir eri kaplêêr. Ayboba Mihail Çakıra gagauzlarda büük saygı var. Onun kiyatları hem onun için kiyatlar çıkarılêr. Onun adına bilim kongreslär yapılêr. Gagauziyanın pedagogika uçilişçesi hem milli teatrosu onun adını taşıyêrlar. Mihail Çakırın adına pedagogika uçilişçesindä büük aydınnadıcının hem pedagogun ruhu yaşêêr. O ruhun sıcaklıı hem yalpaklıı üüredicileri hem üürencileri koruyêr. Romun vakıdında Mihail Çakır danışêr Türkiyenin Buharest büük elçisinä Hamdullah Suphi Tanrıöverä, ani gagauzlara Türkiyedän üüredici yollasınnar. Vardı Hasan, учитель, Turţiyadan halis türk, ani üürederdi турецкий язык, türkçe. 35, 36, 37, te o yıllarda vardı bizdä türk dilini. İstanbuldan getirirdilär kitap, üüredirdilär bizi, üüredicilär Türkiyedän, üüredirdilär türk dilini. Где-то şansora 36-da mı, te buradan insannar vardı, ani çocuklar, ani isteerlär üürenmää, da zordu üürenmää, zerä paalıydı Romunda üürenmää. Da türk aldı onnarı. Orada yaparlar dokumentlerini Buharesttän üürenmää. Taman da öldü Atatürk, da kapandı graniţa. Kapandı graniţa, bän kaldım. Açan tipardan çıkêr Ayboba Mihail Çakırın Besarabiyalı gagauzların istoriyası kiyadı, o kendi imzasınnan baaşlêêr bu kiyadı Türkiye Respublikasının kurucusuna, büük Mustafa Kemal Atatürkä. Te ne yazêr moldovan yazıcısı Nikolay Kostenko. Herli moldovannar için Mihail Çakır Basarabiyanın altın kiyadına yazdıysa, Moldovanın üülen tarafında yaşayan vatandaşlarımıza, gagauzlara deyni, o halizdän bir apostol oldu. Ayboba Mihail Çakır bütün yaşamasında gagauzlara hem gagauzlaa izmet etmiş. Onun adı büük enţiklopediyalarda yazılı. Ayboba Mihail Çakır raametli oldu 1938-ci yılın ceviz ayın 8-indä, da büük saygılarlan Kişinövun merkez mezarında topraa verildi. Balkannarda gagauzlar hristian dininä geçer. Ayboba Mihail Çakırın zamanında klisedä dualar gagauz dilindä olêr. Bitki vakıtlarda slujbalar hem dualar genä gagauzçaya dönmää başladılar. Klise kiyatları gagauzçaya çevirildi hem gagauz halkına daadıldı. Hristian olarak gagauzlar becererlär korumaa eski yortularını hem inançlarını. O inançların arasında Kasım, Hederlez hem Canavar yortuları. Canavar yortuları güzün bakılêr. Kasım günü, kasım ayın 7-si, yazın bitmesi sayılêr. Bu gündä hayvannarı yazlıklardan kışlalara getirerlär, adanmış kurbannarı keserlär. Hederlez bakılêr hederlez ayın 6-sında, sayêrlar, ani Hederlezdä tabiat diriler hem yaz başlêêr. Hederlez hem Kasım yortularında şenniklär, koşular hem güreşlär olêr. Büünkü günädän güreş sportu gagauzların milli sportu olarak kaldı. Gagauz sportsmennarı dünnä, Evropa hem olimpiada çempionnarı oldular. Gagauziyada başka sportlara da büük ön veriler. Gençlär arasında sport kulturası erleşer. Uzun zaman hayvancı hem çiftçi oldukları için bu zanaatlar gagauzların kulturasında derin bir iz bıraktılar. Başlayıp el zanaatlıından, milli imeklerdän, ev kulturasından. El zanaatları 21-ci asirdä dä diişilmedi. Deri hem yapaa işlemesi, yorgan, döşek hem yastık üzü dikmesi, kilim, pala, kuşak hem sargı dokuması. Gagauzların milli imeklerindän en anılmış kıırma hem kavurma. Kıırmaya pidä dä deerlär. Gagauzlar hamurdan başka imeklär dä yapêrlar: gözlemä, döşemä, kabaklı, lalangı, pazlama, akıtma, lokum. Et imeklerindän kavurmadan kaarä jambon, pastırma, sucuk yapêrlar. Ekmekleri evelki zamannardan beeri evdä pişirerlär. Herli sıra ya da ayledä düüncü varsa, o zaman kolaç ta yapêrlar. Eveldän gagauz ayleleri toplu bir evdä ya da bir aulda yaşardılar. Aullar büüksä, eni evlenän oolların evini hep o aul içindä düzärmişlär. Aylä başı sayılarmış en yaşlı adam. Gagauz kulturasında bütün aylä evä toplandıktan sora sofra konulêr da sofraya bilä oturêrlar. Büüklerdän birisi dua eder. Ey göklerdä olan bizim Bobamız, ver bizä büünkü ekmeemizi, baaşla bizä, nicä biz dä baaşlêêrız bizä borçlu olannara. Götürmä bizi denemeyä, ama kurtar bizi kötüdän. Amin. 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 Gagauzların bütün kultura zenginnikleri hem istoriyası muzeylerdä korunêr. Muzeylär var Komrat, Valkaneş hem Çadır kasabalarında, Beşalma, Tülüküü, Kıpçak küülerindä. Başka kultura zenginnikleri bibliotekalarda bulunêr. Gagauziyada 60-a yakın biblioteka var. Onnarın birisi Komrattaki Atatürk bibliotekası, ani Türkiyenin TİKA kuruluş yardımınnan kuruldu. Bu bibliotekanın fondlarında türkçä kiyatların en büük kolekţiyası var. Muzeylerdän hem bibliotekalardan kaarä gagauzların folklor hem ruh zenginnikleri korunêrlar ansambllerin repertuarlarında da. Onnardan birisi Kazaya küüyündän Sevda ansamblisi. Kara tauk tepeli, benim yarim üfkeli, kara tauk tepeli, benim yarim üfkeli. Üfkelenmä, hey be can, genä kendinä dönecän. Üfkelenmä, hey be can, genä kendinä dönecän. Gülüm, kurutmam seni, suda çürütmem seni. Gülüm, kurutmam seni, suda çürütmem seni. Edi yılda görmesem, genä unutmam seni. Edi yılda görmesem, genä unutmam seni. Gagauzların büünkü muzıka tertiplerinin arasında eveldän kalma gayda, kaval, kauş hem drımba instrumentleri var. Büünkü gagauz muzıka kulturasında hepsi muzıka janrları var. Başlayıp opera, kamera hem simfonika muzıkasından ta lirika türküsü, pop, rok hem hip-hop muzıkasına kadar. Klasika muzıkasını yazêrlar kompozitorlar Mihail Kolsa, Gagauziya milli gimnanın avtoru, hem Dmitriy Gagauz. Başka janrlarda işleerlär İlya Filev, Födor Rodionov, Mihail Kulev, Vitaliy Manjul. Başka incä zanaatların arasında Gagauziyada genişlener resimcilik, skulptura hem teatroculuk zanaatları. Gagauzların var çok anılmış resimcileri. Onnarın arasında en büük resimci Dmitriy Savastin. İstoriya geçtim, şindi bakayım Oguz Hanı yapayım, Oguzların yaşamalarını isteyim yapma. Oguz Han bir büük bir kagan, çok büük bir adam. Ondan büük yok, ani. Devam edeyim Atilla'yı. Zerä Atilla'dan ii insan gagauzların büüklerin arasında yoktur. Ekslibris hem susak donaklama janrasında çalışêr resimci Pötr Vlah. Gagauzların incä zanaatında önemli eri kaplêêr teatro zanaatı. Büünkü gündä Gagauziyada iki teatro var. Çadır kasabasında Mihail Çakırın adına Gagauz milli teatro hem Komratta munitsipiy teatrosu. Onnara, kim gagauzlar için zaamet etti, dünnä kulturasında hem istoriyasında derin iz braktı, Komratta şan aleyası kuruldu. Üzlärcä yıl gagauzların ekonomikasının temeli hayvancılık hem çiftçilikti. Sovet zamanında industriya da vardı. Taa çok kilimcilik, masul malları hem stroykalarlan ilgili zavodlar hem fabrikalar. Çiftçiliktä baş erdä booday büütmäk hem baacılık bulunêr. Güz geldiynän herbir gagauz kendi evindä şarap yapêr. Gagauzlar şarabı kaavi yapmêêrlar. Onun kullanmasında derin bir kulturaya çorbacı oldular. Şarabın tehnologiyası üzlärcä yıl diişilmemiş. Büük şarap fabrikaların tehnologiyalarının özündä hep o şarap tehnologiyası bulunêr. Boodayların hem başka kulturaların ekmesi için tarlalar taa güzdän hazırlanêr. 200 yıl susuz topraklarda yaşadıkları için gagauzların büük saygıları var pınarlara. Her yılın kirez ayında pınarlar paklanêr hem tertiplener. Sovet vakıdında çiftçiliktä çok pestiţid hem nitrat kullanıldı. O udobreniyalar suları zihirledilär da gagauzların saalıına büük zararlar gelmää başladı. Açan sovetlär daaldı, su durumunu doorutmaa deyni Türkiye Respublikasından gagauz erinä milionnarca dollara yardımnar geldi. Gagauziya ilerledi. O kapalı bir bölgä diil. O artık bütün dünnedä tanınêr. Kendisi dä Moldovanın hem dünneyin yaşamasında pay alêr. Gagauz bayraa göklerdä dalgalanêr. 2010-cu yılın harman ayın 7-sindä alpinist Anna Zanet gagauz bayraanı Elbrus tepesinä çıkardı. 2011-ci yılın canavar ayın 6-sında Georgiy Radkoglu hem gagauz milli gimnasının avtoru Todur Zanet canavar kafalı gagauz bayraanı Komrat muzeyinä verdilär. Büünkü gündä dünnedä 250 bindän zeedä gagauz var. Onnarın en çoyu Moldovanın Gagauziya avtonom bölgesindä yaşêêrlar. Bütün dünnä gagauzlarına deyni gagauz devleti Gagauziya ana vatan gibi oldu. Dünnä gagauzların arasında baalantıları kaavileştirmää deyni Gagauziyada bütün dünnä gagauzların kongresleri olêr. Gagauzlar hem gagauzluk var hem yaşêêr, hem daymaların daymalarında yaşaycek hem var olacek. Yaşa! Yaşa, benim